Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит: Тҟәарчал ақалақь астратегиатә ҿиаразы агәыԥ аԥҵоуп, иаартуп акыраамҭа иззыԥшыз аџьармыкьа, еиҭашьақәыргылоу Владислав Арӡынба ихьӡ зху абаҳча, иалагалоуп атуристтә маршрут ҿыц. Тҟәарчал араион ахатәы хашәалахәы 117% ыҟоуп, еизҳаит 4 миллион мааҭ рыла. Фымзтәи аҳасабырба ҟаиҵеит Тҟәарчал араион ахада, имҩаԥысит Аԥсны Ахадеи араион активи реиԥылара. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Урыстәыла Аԥсны раԥхьатәи цҳаражәҳәаҩыс иҟаз адипломат Игорь Ахба. Тҟәарчал араион ахатәы хашәалахәы 117% ыҟоуп, еизҳаит 4 миллион мааҭ рыла. 2026 шықәсазы араион абиуџьет ахашәалахәы 102% рыла инагӡоуп. Аплан аҿы иарбан 172 миллион мааҭ, фактла иаланагалеит 175 инацны миллион мааҭ. Фымзтәи аҳасабырба ҟаиҵеит Тҟәарчал араион ахада Герман Каҷара. Нанҳәа мза 21 рзы Тҟәарчал Аԥсны ахада Бадра Гәынбеи араион активи реиԥылара мҩаԥысит. Ҳтәыла ахада иқәгылараҿы иазгәеиҭеит анапхгара аҿаԥхьа ихыдҵаны ишықәгылоу Тҟәарчал аҿиара иазыманшәалоу амҩақәа рыԥшаара. Уи азы аинфраструктура иацхраатәуп, ауааԥсыра уалафахәыла еиқәыршәатәуп. Ақалақь еиқәзырхаз ауааԥсыра шәоуп ҳәа актив ахь ихы нарханы дықәгылеит Бадра Гәынба. Акыр иаԥсоу Тҟәарчалаа, 34 шықәса иҭагӡаны шәара шәнапы злаку аус азыҳәан ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Тҟәарчал ақалақь ахьеиқәшәырхаз азыҳәан. Ҳара ҳҿаԥхьа иқәҳаргылт адҵа: Тҟәарчал ақалақь аиқәырхара иаҳа иазыманшәалоу амҩақәа азыԥшаара. Ижәдыруеит, ақалақь ҿиаӡом аинфраструктура ыҟамзар. Иахьа ақалақь иқәынхо рҭагылазаашьа уалафахәыла аиӷьтәра ҟамлар, иҟамлар иара арманшәалара ақалақь аҿы анхаразы. Убри инамаданы ҳарҭ иҳадаҳкылт еиуеиԥшым ашьаҿақәа. Актәи иазгәасҭар исҭаху убриоуп, сынтәа ҳара ҳбиуџьет иалыршаны, ацхыраара иаҳауа иалыршаны, Тҟәарчал ақалақь аҟны иҟоу амҩа хадақәа реиҭашьақәыргылара. Ари зегь зыҟаҳҵо Тҟәарчал иаҳа ауаа ҭаауа, Тҟәарчал иаҳа аинтерес ауаа ирызцәырнаго, иахьа ахҭыс бзиа иҳамоу иара убригьы иазкуп. Тҟәарчалтәи аџьармыкьа аартра акыр иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит Тҟәарчал аекономика аизырҳара. Иара аинфраструктура аҭагылазаашьа анышәҳәо, хымԥада, убарҭ ируакуп аӡымҩангага аиҭашьақәыргылара. Қәак леицыԥхьаӡа, Тҟәарчалаа, шәыҩны иааиуа аӡы зеиԥшроу ибзиаӡаны ижәдыруеит. Убри инамаданы адҵа рысҭеит аргыларатә усбарҭа аиҳабы, Тҟәарчал ахадара абри азҵаара аӡбаразы. Ашәахтә еихшьаала араион аҟны инагӡоу аусқәа. Иаҳбоит динамикала аизҳара ишаҿу. Уи иаҵанакуа уиоуп, аҭагылазаашьа хәыҷы-хәыҷы аиӷьра ишаҿу. Аха даара, Тҟәарчалаа, шәгәы шканамыжьуа здыруеит, аха уархәыцратә иҟоуп Тҟәарчал араион 55 миллион заҵәык алшара ахамоу аизгара. Иазгәасҭар сҭахуп, республика аправительство ахадара аҟынтәи, абиуџьет аҟынтәи 331 миллион араион ишалаҳгыло. Сгәы иаанагоит, абри аус даара аҵклаԥшра азаҳуароуп, иԥсахтәуп шьаҭанкыла, иҟалароуп аамҭа абарҭ 331 миллион араион иарҳәо 55 шәахахьынӡа аҳәынҭқарра шәыцхрааратәы. Убарҭ апоказательқәа рышҟа акыр цхыраара аус нагӡазутәуп. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, ара шықәсык абжа иҭагӡаны иҟаҵоу маҷӡам. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иахьа уажәраанӡа абарҭ 33 шықәса ирҭагӡаны араион ахадара аџьабаа зызбаз ахадацәа, аусзуҩцәа, актив. Шәгәы даҽакала иаанагар сҭахым, аха иазгәасҭар сҭахуп, ҿыц зыхьӡ ҳәоу ахада илшаз маҷӡам. Гәыкала араиони ақалақьи илшара, имч зегьы архәаны аихьӡара дуқәа аԥигалара иҭахуп. Агәра ганы сыҟоуп шәызегьы шәаӡәыкны шәышидгыло. Ҳара иҳалшо аҳәынҭқарра ахадара ахьӡала Тҟәарчал ақалақьи Тҟәарчал араиони иқәынхо шәзы хәацәнамырха акы ҳаигӡараны ҳаҟаӡам. Аԥсны Жәлар Реизара ахь иқәгылоу акандидатцәа, хымԥада, аҳәынҭқарратә бызшәа, аԥсуа бызшәа рдыруазарц азы ирыдыркылаз азакәан, насгьы уи аԥсахрақәа ралагаларазы иҟаиҵаз иажәалагалазы игәаанагара иҳәеит. Ижәдыруа, иара азакәан ишаҳәо ала, 2027-қәа шықәса инаркны апарламент ашҟа ицо зегьы аԥсуа бызшәа адырра шрыхәҭоу. Саргьы убасҵәҟьоуп сгәаанагара шыҟоу. Сара садгылоит ари азҵаара, аха ари азҵаара баша азакәан аҿы инагӡаны аԥсҭазаараҟны анагӡара аимур, уи даара апроблема дууп. Сара сгәаанагара шәасҳәар сҭахуп, издыруеит ацәажәарақәа зцәырнагаз сара иаасырԥшыз аинициатива, 2027-қәа шықәса инаркны апарламент ахь ицо, шьҭрала иԥсыуоу, аԥсуа бызшәа ныҟәызгаша, ԥсышәала ицәажәаша, зшьа зда иалоу ари абызшәа аныҟәгара шаҭаху, агьырҭ амилаҭқәа 2032 шықәса рзыҳәан ари азакәан аусура иалагаратәы. Џьоукы-џьоукы аҽԥныҳәа сырҭо иалагеит, ари абызшәа пату ақәимҵаӡеит, абызшәа бзиа ибаӡом иахырҳәаауазгьы ибзианы ижәдыруан. Сара бызшәа пату злақәсҵаз аасырԥшит ҳәа сгәы иаанагон, аҭамзаара шьҭасҵоит, ԥсуалагьы иашамзаргьы, аԥсуа бызшәа бзиа ишызбо аасырԥшит сара исыҵагылоу аҿар абиԥара ихҭсырҵаз. Убриоуп зегь реиҳа еиҳау ҳәа сгәы иаанагон, ухылҵ, игылараны иҟоу абиԥара ҿыц абызшәа адырҵара. Ари азҵаараҟны хәҷык аполитика аԥыжәара ааннакылеит ҳәа сгәы иаанагон. Ушьҭа сазааҭгылоит, иарбан ҵаҵӷәыс иамоу ас еиԥш иҟасҵаз ашьаҿа саназхәыцуаз. Сара агәра ганы сыҟоуп, аибашьра хлымӡаах, 1992, 1993-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуаа аԥхьа инаркны имгылазҭгьы, аԥсуа жәлар Аԥсны ҳхьчоит ҳәа имгылазҭгьы, аԥеиԥш шаҳмоуаз. Агьырҭ амилаҭқәа сара зегьы пату рықәсҵоит, аха урҭ иҳахәаԥшуан, рхы шԥамҩаԥыргари аԥсуаа, ари адгьыл зтәышьҭроу? Анаҩсоуп агьырҭ амилаҭқәагьы ангыла. Иахьа еибашьрак иаҳзаҩызоуп ҳбызшәа аиқәырхара азҵаара. Иахьа ҳара ҳҿырԥштәыс иааҳарԥшыроуп ҳбызшәа бзиа ишаҳбо, ҳбызшәа аԥыжәара шаҳҭо. Ҳара ҳоуп ҿырԥштәыс иҟалаша абри абызшәа аиқәырхара. Насоуп агьырҭ амилаҭқәагьы абызшәа ианахаҵгыло. Насоуп абри абызшәа ҭоурыхла абиԥарақәа ихьчаны иааргоз пату ақәырҵо иналаго егьырҭгьы. Шәааи ҳара ҳаӡәыкны аибашьраҟны ҳветеранцәа иаадырԥшыз акзаара еиԥш иааҳарԥшып ҳбызшәа шҟа абзиабара. 1992 шықәсазы, август мзазы, адемократиатә принципқәа иахьа ишырҳәо еиԥш, ажәлар реилахра, џьоукы-џьоукы ишырҳәо еиԥш, амилаҭқәа реилахра ҳазԥшны ҳтәазҭгьы, иахьатәи аҳәынҭқаррагьы ҟалаӡомызт. Убри азҵааразы сара ас еиԥш азнеишьа сымоуп, агәра ганы сыҟоуп, ҳажәлар ахаҭарнакцәа аиҳарак ари адгылара шарҭо. Тҟәарчал ақалақь астратегиатә ҿиаразы агәыԥ аԥырҵоит. Ари азы ақәҵара инапы аҵаиҩит араион ахада Герман Каҷараа. Иара иажәақәа рыла, агәыԥ алахәылацәа нап адыркуеит акомплекстә план «Тҟәарчал 2030» аус адулара, аинвестициатә ҭыԥқәа рыԥшаара, аекономикеи акультуреи рыҿиаразы астратегиа ашьақәыргылара. Аиԥылараҿы иқәгылеит актив ахаҭарнакцәа. Дара иазгәарҭеит Аԥсны Ахада ақыҭа иашықәсны ианрылеиҳәа ашьҭахь апроект дуқәа ишрылагаз. Уажәы Анцәа иџьшьаны амҩа ҟалеит, атуристцәа аҭагылазаашьа Урыстәыла ицо иахҟьаны, зынӡаск ирацәамзаргьы, зегь акоуп, уи иадҳәалан аус зуа, атуристцәа лазга-ҩазго, амҩа имаҷу абизнес ҟазар, уа 240-ҩык, 300 ҭаацәара рхы ныҟәыргоит. Сара сахьахәаԥшуала, уаҵәтәи амш ҳҳәо еиқәыршәаны зегьы ҳаидгылан аус ҳаур, Тҟәарчал аӡахьышьҭрахь игьежьуеит ҳәа, ахьӡгьы аԥшагьы акы ҟамыжьӡакәа аибашьраҿ афырхаҵара иаанарԥшыз, аҳәынҭқарра аргылараҿы, ақалақь аргылараҿгьы хьыӡла-ԥшала абас иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ибзиоу шәзыҟалааит, гәкажьра ҟашәымҵан, уаҵәтәи амш иахьатәи аҵкыс ишеиӷьхо ауаҩы ибартә иҟоуп, ҭаацәала, хаҭала, дасу ибзиоу шәақәшәааит, агәабзиара шәоуааит. Аԥсуара кашәмыжьын, аԥсшәа шәацәыԥхамшьан, аԥсшәа иарбан хыбразаалакгьы ицәажәароуп, ус иҟазароуп зехьынџьара. Убри аԥсшәа, аԥсуара ҟаларц иаҿагылоу ус уахьрыхәаԥшуа аԥсуак дыҟоуп ҳәа са сгәы иаанагаӡом, аха ирцәымӷуп уара абри аԥсшәа аҿҿаҳәа издыруа аҭыԥаҿ даҟазарц сҭахуп сара. Уи гха дуны иҳамоу, уи ԥхашьараӡам, уи апарламент иалахәылоу ара шәтәоуп. Аԥсшәа изымдыруазар, ҽаџьара дцааит, абизнес ахь дцааит, апарламент аҿгьы аӷьараҳәа аԥсшәа иҳәааит, иҵааит. Аҳәынҭқарра хыбрақәаҿ уагь иҳәатәуп, Аҟәа ахҭнықалақь абриаҟара иԥшӡаӡа иҟарҵаз хәылбыҽхак Маиак унеин абра асанаториа дуқәа рҟынӡа уаар, Зегьы рхәыҷқәа рыма, еиҳараҩык аԥсацәа роуп, аурысцәа ануп, аха ԥсышәак зҳәо ҭаацәарак уԥылаӡом, уи угәы канажьуеит дара. Тҟәарчал араион актив рԥылара ашьҭахь аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба рхала дырхәт ақалақь аҿы иаадыртыз аобиектқәа. Иахьарнахыс аусура иалагеит акыр шықәса аус зымуаз Тҟәарчалтәи аџьармыкьа. Иҿыцны еиҭашьақәыргылоуп Владислав Арӡынба ихьӡ зху абаҳча. Иара убасгьы иаартуп атуристтә маршрут ҿыц. Уи мҩаԥылгалоит ажурналист Арифа Қаԥԥҳа. Тҟәарчал араион аҿы иҟоуп 11 қыҭа. Уаҟа инхо ақыҭауааԥсыра ртауарқәа рыманы иахьааиуа Тҟәарчалтәи аџьармыкьахьоуп. Аха араҟа аҭагылазаашьа зынӡа даҽакын. Адәахьы ақәа анауаз ақәа рықәҭәо, амра анԥхоз рхы иақәцеиуа, игылан ртауарқәа рҭиуан. Иахьа иҟоуп алшарак, 10 шықәса рышьҭахь ҿыц еиҭашьақәыргылоу аџьармыкьаҿы ахәаахәҭра. Араҟа иуԥымло арбану, ауҭраҭыхқәа, ахшхырҵәылых, акәацлых уҳәа егьырҭгьы. Жәаҳәарада, аҭыԥантәи ауааԥсыра ари ас еиԥш иҟоу ахҭыс гәахәара дула ирыдыркылеит. Иахьарнахыс Тҟәарчалтәи аџьармыкьа официалла иаартхоит. Анхацәа ргәырӷьара ҳәаак амам, дара ирҳәоит, раалыҵ зегьы ахьцәырыргаша ицқьашәқьаӡа иҟоу аџьармыкьа аартра ахьалыршахаз рус шарманшәало. Иахьа анхаҩы иаарыхра аџьармыкьаҿы иааган аҭира ахьилшо акраҵанакуеит ҳәа азгәарҭон анхацәа. Екологиала ицқьоу продуктуп, апродукт бзиа ааргоит, аха ҭыԥ рымамызт. Абра иаҩсны зны Гал ицон, зны Очамчыра ицон, уа аҭыԥқәа еиҳа иманшәалан иҟан. Ара уажәы иахьа ишыҟарҵаз аҭыԥ, дара рымацара ракәым, ҳара абри инхо ауаа зегьы ҳаигәырӷьо. Иҭабуп зегьы, абри аҩыза аамҭа ҟаҵаны, абри аҩыза аԥшӡара ҟаҵаны, ҳақалақь аҟны абри аҩыза алашара ҟазҵаз иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит зегьы. Зегьы рзы ҳманшәалоуп, ана ҳангылаз амра ҳақәҵиуан, ақәа ҳасуан, уажә ҳҷыгәӡа ҳауп. Абри сестәуп, апомидор сестәуп, аҵәа сестәуп, аҟәыд сестәуп, абри сестәуп, абри сестәуп. Схала иаасрыхыз. Иаҳарак ирҭахуи аахәаҩцәа? Ашәыр, ашәыр аӡам, сынтәа ақәа ҳашьит. Сара схала иааирсрыхқәаз, нас уажәы абри, ари ԥсышәала нас исдырӡом, аха укроп, абри аԥшаӡа сысхатәоуп, алаҳатҟьаԥ иҟасҵоит снапала, ус абарҭ анақәа аахәан иҭасҵоит, мамзар алаҳатҟьаԥ, ус абри арыжәтәқәа, уаткома, гьума зегь иҟасҵоит. Ҳа схатәоуп, аҵәа схатәоуп, ари мамардик ахьӡуп, уи изыҳәан ҳәа ибзиоуп, абри аҩныҵҟа иҭоу абри аҟаԥшьыра уфоит, нас асемочка еиԥш агәаӷь амоуп, убри илауҵоит, иҟалоит. Кыр шықәса ҳгәаҟхьан, ара са сакәӡам, ақыҭауаа ҳгәаҟуан, ҳара Ԥақәашь ҳауп, ҳара иаҳа иаҳзымариоуп Тҟәарчал. Очамчырагьы ҳныҟәон, аха Тҟәарчал иаҳа иаҳзааигәоуп агәаскьала. Иахьа иаажәгеи? Иахьа ҳара анашагь сыман, абри аԥхьаӡ ишыжәбо исымоуп, анаша нҵәахьеит. Егьи шыжәбо еиԥш, ара ақыҭауаа зегьы, ара Тҟәарчал араион иаҵанакуа ақыҭа, автобусқәа рыла иабжьарҵеит, иааит. Ҳара Ԥақәашьаа ҳрацәоуп, амна ашьынка ижәбо ду Ԥақәашьаа роуп. Ҳара даара ҳаигәырӷьеит, аиҳабыра иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. 35 кьыла иҟоу ашьынка Ԥақәашь иаадрыхит. Аԥшәма илҳәоит сынтәа ари аҩыза аҽаҩра шроуз. Ҳара Очамчырагьы иаҳзааигәоуп, аха Тҟәарчалтәи аџьармыкьа бзиа иаабоит, ҳаалыҵ арахь иааганы аҭиразы аҳәынҭқарра алшара ахьҳанаҭаз ҳаигәырӷьоит ҳәа азгәалҭеит анхаҩы. Ари иааҳрыхит, сеидру, Ԥақәашь ақыҭа ҳатәуп. Ачымазарақәагьы ахьит, аха ашьынка ааигәарагьы иҟамлеит. Ус икәаԥӡа, сеидру, ҳабырзакь ашьынказы икәаԥӡа ҳауп. Сынтәа абас идухеит, ахԥа-ԥшьба абас идуны иааҳгахьеит, 35 килограмм ауп абри абыржәы. Тҟәарчал иаҳа иаҳгәаԥхоит, арынок иаҳа уаа ыҟоуп, ахәаҩцәа. Абра макьана атовар ааганы ҳмыргьежьӡац, зегьы абра иҭины убыс ҳцо. Тҟәарчал араион аҿы иҟоуп 11 қыҭа, мчыбжьык ахь хынтә дара алшара рымоуп раалыҵ ааганы араҟа аҭиразы. Аџьармыкьа аиҳабы иажәақәа рыла, макьана ахыбра аҩныҵҟа иҟаҵахо аусурақәа маҷым. Архьшәашәагақәагьы ықәыргылахоит, акәша-мыкәша игылоу иажәхьоу аҭиирҭақәа ықәгахоит. Ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы иаарԥшуп 192 ҭыԥ. Абра насы ҳашьҭахь ижәбозар, акәацлых хазы, нас аҭыԥ азырԥшуп, ахш-харҵәы аҭыԥ хазы иҟоуп, нас абра ауҭраҭых, ашәырқәа хазы иҟоуп, абас иара анорма ишахәҭала, абас иахьынӡалшо иааҵаны иҳамоуп. Уажәы насы иара ҳара ҳахьгылоу аихагылаҿы иара архьшәашәага аҟаӡам, абас анаҩсан адәқьан аҿы иҟоуп, аха убригьы абрахь иаагахоит, убригьы абрахь аҭыԥ иқәҵатәхоит. Нас, џьармыкьа анаауртуа, хәыҷык-мыҷыкқәак агхозар акәхап, аха убригьы ҳарҽеиуеит, аамҭа хәыҷык ҳҭаххоит, убри зегь ҳарманшәалоит. Тҟәарчалтәи аџьармыкьа официалла аартра рхы аладырхәырц азы арахь иааит ақалақь ауааԥсыра реиԥш араионқәа рҟынтәи асасцәа. Тҟәарчал араион актив аилатәара анхыркәшаха ашьҭахь, асасцәа аџьармыкьахь рҿынархеит. Традициала ишаԥу еиԥш, ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынбеи Тҟәарчал араион ахада Герман Качараи. Араҟа еиҿкааз аиармарка зхы алазырхәыз аусҭгылаҩцәеи анхацәеи азыԥшын асасцәа рааира. Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба ирбан араҟа ицәыргаз аалыҵқәа, изеиҭаҳәан дара ахьынтәиааго. Бадра Гәынба акарпыжә аарыхыҩцәа дразҵааит иахьазы рҽаҩра зеиԥшроу, аҭираз ирымоу ауадаҩрақәа. Акарпыжә ашьынка аазрыхо аҳәара ҟарҵеит, абри наҟынтәи иаарго аанкыларц, иаанаҳкылт. Убри акыр иахәома? А, конечно. Аинтерес зцәырнагоз просто. Конечно, вот ара абыржәы Баслахә, абра аҷкәынцәа ҳҩызцәа ҳаидгыланы, 12 гектаров амхы лаҵаны иҳамоуп, аџьықәреи 5 гектар, аҟәыд 5 гектар, акарпыжә 3000 лунак, абри зегьы-зегьы еиҿкаан. Шықәса шаҟа ҭаргылахьеи акарпыжә? Вот абыржәы макьана, вот абыржәоуп иандәықәлаз. Абыржәоуп. Иахьа абра ианҳарҳәа, открытие Тҟәарчал рҳәан, первый завезли. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Тҟәарчал атуристцәа аҭаауа иалагеит. Араҟа иҟоу амаршрут даҽакгьы нарыцлеит, «Зегьы Тҟәарчалҟа» захьӡу амаршрут ала. Уи мҩаԥызго ажурналист Арифа Қаԥԥҳа ирзеиҭалҳәеит ақалақь аҭоурых, иара иамаз аихьӡарақәа ртәы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба уи аекскурсиа ихы алаирхәеит. Амҩа аҿықәаҿы икыдҵан еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҟаҵаз ақалақь афотосахьақәа. Аԥсны Ахада иҳәеит ари амаршрут аҭахны ишыҟаз. Ҳара иаҳбоит Тҟәарчал аҿиара амҩа ишану. Ҳаҳәынҭқарра аганахьала еснагь адгылара амазаауеит, иҳәеит Аԥсны Ахада. Тҟәарчал иахнагахьоу иара ҭоурыхла уахәаԥшуазар, даара иуадаҩу амҩа ианысит, аибашьра аамышьҭахьтәи амҩа, аха ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп даҽазныкгьы иара ақалақь иқәынхо, ргәы камыжьӡакәа ақалақь ахаҿсахьа арԥшӡароума, аизырҳароума аус здыруало. Иахьа иаҳбоит иара ахадарагьы инарыгӡо аусқәа, иаҳбоит ауаажәларратә хаҭарнакцәа иаадырԥшуа аинтерес, агәыбылра ари ақалақь ашҟа. Ҳара ҳганахьала, аҳәынҭқарра аганахьала, хымԥада, иҵегьы ахаҵгылара аҳҭалоит, избан акәзар, ари ақалақь аҭоурых анаҳхашҭ, хымԥада иаҳхашҭуа рацәоуп. Уи ҳхашҭӡом, иҳалшо ацхыраара рзаҳуан, иахьа ақалақь аҿы иара амҩа иқәуп, агәра ганы сыҟоуп иҵегьы еиуеиԥшым ашьаҿақәа шыҟаҳҵо абарҭ аусқәа иҵегьы ацҵаразы. Аекскурсиа алахәылацәа Тҟәарчал адәыӷба аанҿасырҭа аҭыԥ аҟынтәи акультуратә ҩны аҟынӡа аҭоурых рзеиҭаҳәо амҩа ианысит. Фатима Гергиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал араион актив рԥылара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Урыстәыла Аԥсны раԥхьатәи цҳаражәҳәаҩыс иҟаз Игорь Ахба. Наунагӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц иааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, ауаажәларра. Ахба аԥсуа дипломатиа ахыҵхырҭаҿы дгылан. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра анапхгара аиҭеит 1992 шықәсазы. Ашьҭахь иара адәныҟатәи аусқәа рминистрра асистемаҿы егьырҭ амаҵурақәа ааникылон. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа раан Москва Аԥснытәи ахаҭарнакра ахадас даныҟаз илагала дуун. Усҟан аинформациатә блокада аиааира дацхраауан. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала иаԥҵан Игорь Ахба иԥсыжра аиҿкааразы аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи напхгара аиҭон аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазы Москва аԥсуа диаспора рымчқәа еидкыланы иаԥиҵеит, дагьахагылеит Аԥсны ганрацәала ацхыраара аҭаразы аоперативтә штаб. Аштаб аус ауан аибашьра цанаҵы, аинформациатә усуреи, агуманитартә цхыраара аизгареи, Аԥсныҟа аашьҭреи, ахҵәацәеи ахәцәеи рыцхыраара аиҿкаареи инапы алакын. Урыстәылатәи Афедерациа абжьаҟазарала ақырҭуа-аԥсуа еимакы аҭышәантәыларазы аиҿцәажәаратә процессқәа еснагьтәи илахәыланы дыҟан. 2004 шықәсазы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра дахагылеит. Идипломатиатә усура адаҟьа ҷыда аурыс-аԥсуа еизыҟазаашьақәа ирыдҳәалоуп. Абҵарамза 14, 2008 шықәса рзы Игорь Мураҭ-иԥа Урыстәылатәи Афедерациаҿы Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи аҷыдалкаатә зинмчы змоу цҳаражәҳәаҩыс дҟаҵан. Ари амаҵураҿы иара 13 шықәса инареиҳаны дыҟан. Аԥсны аҳәынҭқарра аҿаԥхьа илшамҭақәа рзы Игорь Мураҭ-иԥа Ахба «Ахьӡ-Аԥша» аорденқәа аҩбатәи, ахԥатәи аҩаӡарақәа ианашьан. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит 101 шықәса дшырҭагылаз зыԥсҭазаара иалҵыз Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Алықьса Лашәриа. Иара дреиуоуп Берлинынӡа инаӡаз, Рейхстаг аҭӡамцаҿы аҩыра аанзыжьыз. Ианашьоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра аорден. Алықьса Лашәриа 100 шықәса ихыҵра инамаданы дахьҭаҩыз аҭыԥ ала Шәача ҳаҭыр зқәу атәылауаҩ ҳәа ахьӡ ихҵан. Алықьса Лашәриа диит 1925 шықәсазы Кәтол ақыҭан аԥсуа анхаҩы иҭаацәараҿы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду Алықьса Лашәриа ашкол дышҭаз ихьӡеит. Иара иаԥхьа иашьеиҳаб дыргахьан. Анаҩс хатә гәаԥхарала иаргьы дцоит. Иҩызцәа асолдаҭцәа дрывагыланы аибашьратә мҩаду данысит, Берлинынӡа днаӡеит. Аиааира згаз ҳәа аҭӡамцаҿы агәаларшәаратә ҩра аанижьит. Ус иуан аԥхьа, абра усҟан ишырҳәоз еиԥш, акожобувной комбинат ҳәа иашьҭан, абра снабжение аҳабыс даман. Усҟантәи аамҭазыҳәан, нас, аԥсуаа рацәак уи аҩыза аҭыԥқәа ныҟәырго аҭагылазаашьа ыҟамызт, аха Алиоша ихшыҩ бзиан, иҵара бзиан, иара иуаҩра бзиан, иара изныҟәымгоз ҭыԥ ааӡамызт, убри азыҳәан кыр шықәса убра ус иуит. Убра ус шиуаз, тәанчарагьы дцоит, атәанчара данца ашьҭахьгьы цехк аҳабыс дарҭоит, убраҵәҟьа аибашьра иалагаанӡа ус иуан. Алықьса Лашәриа аибашьраан иџьабаа даара ирацәоуп. Иара Кавказнҭыҵтәи арратә округ аҿы 417-тәи ахысратә дивизиа аполк аҿы телефонистс дыҟан. Аџьынџьтәылатә еибашьра аорден ианашьоуп, насгьы иара 100 шықәса ихыҵра инамаданы дахьҭаҩыз аҭыԥ ала Шәача ҳаҭыр зқәу атәылауаҩ ҳәа ахьӡ ихҵан. Алексеи Иақәыб-иԥа Лашәриа ҩ-еибашьрак дырхаанхт, аԥхьатәи иара далахәын, аҩбатәи дахаанхт, ихьӡеит. Актәи аибашьраан иара дызхаанхаз аҿы иашьеиҳабы хабарда ибжьаӡыз ауаа дреиуан. Уаҳа иахьагьы ихабар уаҩԥсы издырӡом. Аҩбатәи аибашьраҿы Алексеи Иақәыб-иԥа иҷкәын далаӡт, убригьы хабарда дыбжьаӡт, ибаҩ рымаӡам. Абас аџьабаа цәгьа баны адунеи иқәыз уаҩԥсы иакәын, иешьара ирылагылаз иакәын. Џьара рқыҭаҿоума, рраион аҿоума уск анӡбатәыз, агьи анеилыргатәыз, аԥхьагылара аҭахыз, Алексеи Иақәыб-иԥа Лашәриа раԥхьа дгылан. Алықьса Лашәриа аибашьра ашьҭахь Аҟәаҟа нхара диасуеит, араҟа аусурагь далагоит. Бырг бзиа, аԥсуа хаҵа, патриот ду, Аԥсынтәыла азыҳәан даара аџьабаа дуӡӡа збахьаз, аҭаацәара бзиа ԥҵаны измаз Алықьса Иақәыб-иԥа Лашәриа. Значит, аамҭа убыс иҟалеит, сара Иреиҳаӡоу аӡбарҭаҿы абрахь аусура саниарга Тҟәарчалынтәи, Алықьса Иақәыб-иԥа убысҟан ҳаибадырит, ирацәаӡаны абарҭ аусқәа рҿы иара даара аџьабаа ҳадигалеит. Даараӡа аџьабаа ибеит абри иреиҳаӡоу, Аԥсынтәыла Иреиҳаӡоу аӡбарҭаҿы 10 шықәса инареиҳаны, сықалақь гәакьа Тҟәарчал убра ашықәсқәа рацәаны убра аџьабаа ибеит абри ашахта аус аганахьала. Алықьса Лашәриа ифырхаҵара, игәалашәара наунагӡа инхоит дыздыруаз ргәаҵаҿ. Дамеи Акышба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахыбраҟны имҩаԥысит аԥсуа-абаза жәлар рхаҭарнак, ажурналист Наҭела Џьамакулова илызкны иҭыху афильм аӡыргара. Аҭыхымҭа авторс дамоуп апрофессор Екатерина Бибиаԥҳа. Уажәшьҭа хәышықәса инарыцны иҵуеит аҵарауаҩ, апрофессор Екатерина Бибиаԥҳа Ҟарачы-Черкесск инхо аԥсуа-абаза жәлар ирхаҭарнакцәоу инагоу ауаа ирызку анҵамҭақәа аԥылҵоижьҭеи. Иахьа урҭ аҭыхымҭақәа рхыԥхьаӡараҟны иҟалеит Наҭела Џьамакулова илызкыз афильм. Абри аԥшьбатәи ауп, Наҭела Џьамакулова сара дзалсхыз, аԥсуа-абаза акультура аизырҳараҟны акырӡа лџьабаа рацәоуп. Убри аизырҳара адагьы иҭҵааны, лара дагьаспирантуп, абри аԥсуа кәашарақәа, абаза кәашарақәа акультура аганахьала иҟақәоугьы иҭызҵаауа лоуп, ҳагәаанагарагьы сымоуп ирласны акандидат диссертациагьы лыхьчап ҳәа. Ну, аилазаара «Алашара» еицырдыруа ауп. Муса Егзеков инапхгарала Ҟарачы-Черкесск еиҿкаау 10 шықәса ахыҵит, иара абри 10 шықәса зегьы Наҭела Џьамакулова абраҟа аус луеит. Змилаҭи зыжәлари рзы аџьабаа збо, ишырҳәо еиԥш, зықәра маҷу, аха зылшарақәа дуу афильм зызку аԥҳәызба аԥсуа-абаза жәлар рдоуҳатә культура, рҵас-рқьабз ныҟәызго, иӡырызго, изызҳауа аҿар ирылазааӡо аӡә лоуп. Ирацәоуп лнапы злаку апроектқәа, имаҷым иаԥылҵахьоу анҵамҭақәа. Убри аҟынтәи сара исыӡбеит лара афильм лзыскырц, шықәсык иацны аус адызулон, иахьа ишрыдыркылаз, ишахцәажәаз, сара сзыҳәан ари сџьабаақәа зегь сханаршҭит ҳәа азы сыԥхьаӡоит. Абарҭ иҟасҵо афильмқәа спонсорк дадыԥхьаланы аҟәрышьк аҭнысхындаз ҳәа зынӡаскгьы иҟаӡам. Хәыда-ԥсада, ҳамҭак аҳасабала, абаза ҭыԥҳацәа ҳамҭас ирысҭоит. Лара Наҭела Џьамакулова сынтәа илхыҵуеит 40 шықәса, лара лиубилеи шықәса азыҳәан ҳамҭак аҳасабала илзыҟасҵеит. Аҭыхрақәа реиҳарак мҩаԥгоуп Ҟарачы-Черкесск, лара лқыҭа дахьиз Красный Восток, иара убас Адыгеиа, Аԥсны, илзааигәоу лҩызцәа ахьырацәоу аҭыԥқәа рҟны. Афильм сааҭк иҭагӡоуп, араҟа иаарԥшуп Наҭела Џьамакулова лыԥсҭазаара иахәҭаку ахҭысқәа, лнысымҩа, лнапы злаку зегь ааидкыланы. С 2014 года ежегодно привлекает большое количество гостей праздник, посвящённый Дню культуры народа абаза. В этом году он сплотил рекордное количество: свыше 3000 человек. Афильм аӡыргара иалахәын Наҭела Џьамакулова дыздыруа, Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аҿарацәа. Ахыркәшамҭаз иҳәан ргәаанагарақәа. Наҭела лзыҳәан иаҳәатәу раараӡа ирацәоуп. Арҭ аҩнаҭа иазааигәоу, абас гәыкала абас иҳадаҳкыло, ларгьы убас гәыкала иааиуа лоуп. Зқьынагьы абзиара иҟалҵо зегьы ҳбоит. Когда Екатерина Георгиевна год назад сказала, говорит: «Я буду снимать фильм», я, честно признаюсь, я говорю: «Екатерина Георгиевна, я, говорю, ещё профессионально так не выросла, чтобы вы уже меня удостоили фильма», но она настояла. Я благодарю вас за это, за то внимание, которое вы уделили мне и моей семье. И, ну, по мне, это скромная моя деятельность была вами освещена. Аҭыхымҭа иахьа раԥхьаӡа акәны арбара мҩаԥган, аԥхьаҟа аинтернет ахархәарала автор лдаҟьақәа рҟны иубар алшоит. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, нанҳәамза 22, 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит. Ҽынла 32–37 градус, уахынла 19–24. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.